عیسی قتلٚ توطئه. پس خیلی از یهودیأنی کی به دئنٚ مریم بمو بید و عیسی کارَ بیده بید، اونَ ایمأن بأوردیدی. اما بعضی‌یأن بوشوییدی فریسیأنٚ ورجه و اوشأنَ از اونچی کی عیسی بوکوده بو خبر بدییدی. پس سرأنٚ کاهنأن و فریسیأن بینیشتیدی و مشورت بوکودیدی. بوگفتیدی: چی بوکونیم؟ ا مرد معجزاتٚ زیادی ظاهر کونه. اگر وئلیم اون هوطو پیش بشه، همه به اون ایمأن اوریدی و رومیأن اییدی و ا مکان و ا قومَ از امی دس بیرون اوریدی. اما ایتأ از اوشأن کی اونٚ نام قیافا و در او سال کاهنٚ اعظم بو، دیگرأنَ بوگفته: شومأن هیچی نأنیدی. فکر نوکونیدی صلاح انه کی اینفر قومٚ وستی بیمیره تا انکی تومامٚ مردوم نابود بید؟ اما ا حرف از خودش نوبو، بلکی چون در او سال اون کاهنٚ اعظم بو، اطو نبوت بوکوده کی عیسی قومٚ وستی میره. نه تنها قومٚ وستی، بلکی برای جمع کودن و ایتأ بوستنٚ خودا زأکأن کی پراکنده‌ییدی. بعد از او روز اونٚ قتلٚ توطئه دیچه‌ییدی. از اون به بعد عیسی آشکارا دِ یهودیأنٚ میأن رفت و آمد نوکودی، بلکی به شهری کی اونٚ نام افرایم بو، در ناحیه‌یی نزدیکٚ بیابان بوشو و خو شاگردأنٚ امرأ اویه بیسه. وختی یهودیأنٚ عیدٚ پسخ نزدیک بوسته، عده زیادی از جاهای مختلف به اورشلیم بوشوییدی تا رسمٚ تطهیر کودنٚ قبل از پسخ بجا بأورید. اوشأن به دونبالٚ عیسی بید، وختی معبدٚ صحنٚ میأن ایسه بید، همدیگرَ گفتیدی: چی فکر کونیدی؟ آیا اصلاً عیدٚ ره نأیه؟ اما سرأنٚ کاهنأن و فریسیأن دستور بده بید کی هر وخت کسی بدأنه عیسی کویه ایسه، خبر بده تا اونَ دستگیر بوکونه.